52، 83، 50، 83. دریایی احمد بده. کپور، کپور. اما 650 تومن ما اینا نمی‌دم. کپور دریایی دارم، کپور زنده دارم.